Ashkata llulluwan. Allipacha. Ña, shinapash chaymantaka kikinka ashakuta yakuta upyarkankichu? Ari, ñukaka ashakuta yaku upyani. Mishki yakuta allikachinkichu? Ari, ari, mishki yakuta allikachinimari. Ña. Imata murukunata allikachinki? Chillana, chillina. Chilina? Chilina. Chilina mishki yakuta allikachinkichu? Ari, chilina mishki yakuta allikachini. Allipacha. May sumak mashiku. Ña. Kaypi ashakuta rurayta charinchik ña. Chusku yachayta kunan punllapi rurakrinchik. Ña, chay material nishka ña Ecuadormantami kapan, shinapash ña sarun yachaytami kapanchik, ña. Charinchik kaypika, kikinllata kichwa shimita yachakupay, ña. Shinami kan, kikin, nachu, usted nishka, ya, no más, solo usted, ña. Solo usted kichwa shimita yachakupay. Entonces, por favor, aprenda solo usted mismo el kichwa. Ari. Ari. Ña, ñapash kaypi ishkantitami kapanchik. Ña mashikuna, ayllukunamanta ña kay yachayta rikukrinkuna. Ña, ña kaypi ashakuta lecciones nishka charinchik, ña. Símboloka rimaymanta, killkaymanta, uyaymanta, ña shinapash ña culturalmanta, ña ñukanchikpa kawsayta, ña. Ña kaypi tapuna, kutichina, killkana rurana, killka rurana. Ña, shinapash ña kaypi ashkata lecciones charinchik, shuk hatun yuyaymi kapan, ña kaypi ashakuta pronunciación nishka, nachu, kaypi rurapaychik, ña, pampa. Kutin pampa. Pampa. Ashakuta mashikuna chay pronunciación charin, bamba, bamba, nachu? Shinapash ña pampami kapan, ña. Llanura, también valle, Guayllabamba, valle verde, shuk lugar nishka kaypika Ecuadorpi shuk valle charinchik, Guayllabamba shutimi kan. Ña? Kanpak, para ti. Paypak, para él, para ella. Kikinpak, para usted. Ña? Ñukapak, para mí. Nachu? Ari. Ña. Panka, pankakuta, nachu? Shinapashka kaypika na charinchik chay K, chay C, nachu? K charinchik. K. Panka. Panka shutimi kan, panka uyankichu, shinapash ña panka. Nachu? Ari. Tantanakuy, reunión nishka, nachu? Tantanakuyta charinchik, kunanka kichwata rimanakuyta charinchik, kichwata tantanakuyta charinchik. Ña? Kutinipaylla, tantanakuy. Tantanakuy. Ari, tantanakuy, ña kaypika tantaka pan shutimi kan, na? Tantata allikachinkichu? Ima ninki? Tantata allikachinkichu, Amelie mashiku? Ari, tanta allikachinimi. Ah, may alli, may alli. Tantata allikachinkichu? May sumak. Ña, kaypi mishki tantata allikachinkichu? Ari, shina shinalla. Kachi tantata allikachinkichu? Ashtawan allikachinkichu? Ashtawan allikachinkichu? Kachi tantata. Ari, ashta allikachinimi. Mishki tanta. Alemania mamallaktamanta tantata allikachinkichu? Ari, Alemania llaktamanta tanta allikachinimi. Allikachinimi. Ña. Colombiapimi shukta tanta charinchik. Es diferente el pan de aquí. Sami sami tantata chay mashiku charinkuna, nachu? Diferentes tipos. Punkuka puertami kapan. Punku, wasi punku, nachu? Kankuna, ñuka shuk mashiku nin. Shinapash ña kaypika rikra brazo shutimi kan, ñukanchikpa brazo, ñukanchikpa rikra. Hayak, amargo, nachu? Hayak. Hayak. Huchaka pecadomi kan, culpa nishka. Ña? Shukta shimikuta charinchik, ña? Shinapash ña allimi kapan. Y llukshina, llukshina coger nishka, shinapash hapimi kapan. Ña? Huyshina. Hatun grande nishka, kaypika shuk hatun kamuta charinchik, ña? Hatun kamuta charinchik. Wasiyuk, dueño de casa nishka, nachu? Wasiyuk. Wiwayuk, dueño de animales. Wiwayuk. Wakrayuk, dueño de ganado. ¿Sí? Mikuk, el que come. El comensal. Nachu? Mikuk. Llankana, llankana, trabajar. Shinapash ña kaypika llankana nishpa, ña. Llamkana shutimi kan. Shinapash ña como en Loja o Quito. Shinapash llankana kaypika ñukanchikpa yuyaytaka llankana dar masajes nishkami kapan, nachu? Chay shimitaka ñukanchikpa yuyayta, shukta yuyayta charinchik, ña. Llamkana shutimi kan. Nosotros escribimos con M. Entonces, chay yuyayta ña charinchik. Millma. Millma lana shutimi kan. ¿Ya? Challwa. Kutin nipay, challwa. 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 Challwa shuk mashiku nin, ¿ya? Challwa. Challwa. ¿Ya? Ashku, allku, ashku. Perro. ¿Nachu? Allku, ashku. ¿Nachu? Kutin nipay. Allku, ashku. ¿Ashkukuta allikachinkichu? Ari. ¿Ari? ¿Ashakuta? Sí, ari. Ya. Árbol, kaypika kirumi kapan, shinapash ña yura shuktak llaktakunapi nin. Kiru, shinapash ña kiru dientemi kapan, kiru diente, árbol kaypi. Ruku, ruku viejomi kan. Shinapash ña mawka, mawka imakuna ñukanchikpa shutimi kan. Para cosas es mawka. Mawka y ruku es para personas. Rinri orejami kan, rinri. Shinapash ña rinri shuk mashiku nin, ¿ña? Shuktak mashiku nin. Tasin, tasin. Chay Z, chay Z extrañomi kapan, ¿ña? Prekichwami kapan. Tasin. Kusu, kusu, larva. Kaypika kusus charinchik, ña ñukanchikpa allpapika ashkata kusuta charin, ¿ña? Chay S nin, sonido idéntico que representa el castellano, ¿nachu? Shinapash ña sillu, sillu uñami kan, sillu. ¿Ña? Maki sillu, chaki sillu, ¿nachu? Ña, allipacha. Kaypi. Cañarpi. Cañarpika picado de viruela shurumi kan. Shuru. Shuru. Ña. Ña. Ñukanchikpa killka, letrami kan, chay killkaka prekichwami kapan. Kaypi, letra regional nishpa, igual, prekichwa, shunku. Shunku. Corazonmi kapan. ¿Alli shunkumi kapanki? Alli shunku. ¿Qué significa? ¿Eres buena persona? Intento. Ña, allipacha, allipacha. Ñukapish, ñukapish. Kaypi. Kuytsa. Kuytsa. ¿Shuk kuytsata riksinkichu? ¿Kunanka shuk kuytsata riksinkichu? No entendí. ¿Conoces alguna jovencita? Ari. Payka, chay kuytsaku, ¿ima shuti kan? Payka shuti Emily kan. Emily, ¿mashna watayuk kan? Pues, no sé si es kuytsa o wawa. 8 wata kan. ¿Mashna, kutin? 8. 8 watayukmi kapan. O sería todavía wawa. Wawami kapan. Wawami kapan. Kuytsakuka, kuytsakuka 14mi kapan, ¿ña? Ari. Kuytsaku. Capaz ña el periodo determina mucho que sea una kuytsa, ¿no? Entonces, eso representa mucho también, pero es una jovencita ya, ya no es una niña. ¿Nachu? Tsini, kutin nipaylla. Tsini. Tsini. Tsini, allipacha. ¿Ya? Kutin nipaylla kaypi ashakutalla. Kikinllatak. Kikinllatak. Ortiga, ¿ortiga upyankichu? ¿Ortiga churarkanki? Ari. Ah, ña, ña, ña. Chura. Hampi, hampi, churarkanchik. Hampi hiwami kapan, ¿nachu? Ari. Ari, hampi hiwa kan. Kikinllatak kichwa shimita yachahupay, aprenda usted mismo kichwa. Kaypi alfabeto unificado charin chay mashiku, shinapash ña chay alfabetoka ñawpami kapan, ña sarunmi kapan, ña rukumi kapan. Kaypika yachahuk, aprendiz, estudiante nishka, yachachik, chakra warmi, campesino nishka, chakra kari, campesino, ¿nachu? Pampa, villaka, villaka kaypika shuk ciudad nishka kapan. Ña shinapash ña villaka llakta, kiti, ¿nachu? Allilla, allillaka bien, con suavidad, despacitoka allimantami kapan. Allimanta. Allilla. Ari, ya, sí. Shinapashka chaylla, chaylla kaypika ñami kan. Ari? Kaypita ña. Chay tulunta uyakunkichu, uyakunki. Chay tulunta uyakunki. Ah, chay tulun. Oh. Ari. Kaypika tamyakun. Yo escucho como viento en el micrófono. Ajá, kaypi shuk tuluntami kaparka. Ñuka, kan, kikin, nachu? Tukuylla ña ñukanchik ña chay yuyayta charinchik, mashiku. Ña shinapash ña kaypi ashakuta rurayta, ashakuta shinakunata charinchik. Imanallatak, cómo shutimi kan, ña? Imanallatak kanki, ¿cómo estás? Ña? Maymantatak shamunki, ¿de dónde vienes? Ña? Pitak kanki? Nachu? Chay yuyayta ña charinchik, ña? Kaypika, imanallatak, maymantatak, pitak, ñukanchik chay expresiones nishka charinchik. Chay mashikuka paykami kan, shuk warmi mashimi kapan, kaypika chakra warmi charinchik, shuk ashakuta llullu charik. Chay mashiku asha, shuk llullu charin. Llullu imata kan, Amelie mashiku? Llullu. Verduras. No, llullu, llullu es bebé. Ah, llullu. Ah, y yuyukuna son verduras. Shinapash, llullu, yuyu. Yuyu. Ah, con doble l, llullu. Ay, las verduras tienen esta cualidad también, porque hasta fonéticamente también son como brotes pequeñitos, son brotes muy, muy tiernos, ¿verdad? Las verduras. Los bebés de las plantas. Y los bebés también, ¿no? Ña, chay yuyaykami kapan, ña. Na, no es de gana que se les dice llullus y también yuyu a la verdura, ¿no? Es esa cualidad tierna, ¿no? De los que tienen las plantas y las personas también. Chay yuyayka allimi kapan, ña. Shinapash chay mashiku shuk llulluta charin, ña. Chay mashikuka, llulluka chushak, shuk watayukmi kapan, ña, de 0 a 1 años. Ña. Chushakmanta shukkaman watakunata charin shuk llullu. Kaypi. Killkakatipay. Michik runaka unkushkami. Payka mana unkushkachu. Payka unkushkachu? Afirmativo, negativo, tapuyta, na? Ña. Payka michikmi. Kutin. Michik, michikka unkushkami. Ari. Rukuka michikmi. Unkushka runaka michikka, michikaka. Ña, unkushka runaka michirka. Kaypi pasado nishkami kapan, nachu? Shinapash ña shuktak forma nishkami kapan, ña, michirka. Ña, chay kaka afirmativomi kapan. Es como poner un mi, pero en lugar de poner un mi, pongo un ka. Fíjate la diferencia, Amelie. Sé que es la primera lección y que parece que estamos retomando cosas que ya habíamos visto, pero aquí, Amelie, esto es importante. Ese ka es afirmativo. ¿Sí le viste la diferencia? Es decir, el hombre enfermo sí pastó. Sí pastó, sí pastó. No estamos haciendo preguntas, sí pastó. Estamos afirmando que sí pastó. ¿Y se puede utilizar en cualquier tiempo o solo en el pasado? En cualquier tiempo lo podemos usar. ¿Sí? Pero es afirmativo. Ari. Chay ejercicios ñukanchikpak yuyayta charinchik, shinapash ña, unkushka runaka michirkaka. Ari. Unkushka runaka mikurkaka. Sí comió, sí comió. Ari. Ña. Mi nishka. Kutin nipay, rimapay, killkakatipay. Ñukaka Teresami kani. Ah, ñukaka Teresa kani, nachu? Ñukami Teresa kani. Shuk, ashakuta diferentemi kapan, shinapash ña allimi kapan, ña. Ñukaka Teresa shutimi kani, shuktak formami kapan. Kaypi killkakatipaylla. Kikinka hatunmi kanki. Na. Kan. Ñukaka chawpimi kani. Kanka kaypi kanki. Kaypichu kanki? Kaypimi kanki? Ari, kaypimi kani. Ajá, ñukaka kichwata yachakunmi. Yachakunimi. Ñukaka kichwata yachakunimi. Ari, ñukan. Ñukanchik. Ñukanchik kichwa yachakun, yachakun. Kichwata yachakunchik. Yachakunchik. Chikmi. Yachakunchikmi. Pacha alli pacha. Kaypi, payka shuk yachachikmi kapan, chay wawaka yachakukmi kan. Kaypi shuk pampapi charinchik, billeta shina, Ari? Ari, billeta shina. May, ari. Payka yachajukmi. Ñukanchik na ushanchik kan, nachu? Imamanta? Paykawan na ushanchik kan. Na churapay kan. No usamos el kan, ¿te das cuenta? Con ari, el porque es la tercera persona. Del plural o del singular. Y especialmente cuando queremos poner un kan, como que es algo él o ella, no se usa el kan. Es una regla importante. Para sonar más real, porque no se la va a usar. Para nuestra mente, como somos personas que estamos estudiando la lengua, estaría como bien que suene payka yachajukmi kan, ¿nachu? O paykuna yachajukkunami kan, kankuna. Shinapash na ushanchik, ña, na churapaylla. No le pongas nomás. ¿Ya? Hamutankichu? Ari. Ari, ña, mantawan, nachu? Kikinka Natabuelamanta kanki. Ima ninki? Kikinka Natabuelamantami kanki. Mana, ñukaka Guayaquilmantami kani. Kanka? Ñukaka Alemaniamantami kani. Alemania mamallaktapi, ima kitipi wacharishkanki? Llintla kitimantami kani. Wacharishkani. Nací, ¿verdad? Yachachina, enseñar, yachachik, el que enseña. Yachajuna, aprender. Yachajuk, el que aprende. Kaypika yachachik, yachajukmi kapanchik. Ari? Ari. Shinapash tukuylla yachajukmi kapanchik, tukuylla yachachikmi kapanchik, na. Ashakuta charinchik, ña. Yachachik runaka Pedromi. Ña, na kan charinchik, nachu? Yachachik runaka Pedromi. El hombre que enseña es Pedro. Yachajuk warmika Rosami. La mujer que aprende es Rosa. Chay mashikuka Rosami kapan. Chay mashikuka Pedromi kapan. Payka Pedromi kapan. Payka Rosami kapan. Payka yachajukmi kapan. Payka yachachikmi kapan. Yachachikmi. Payka yachachikmi, payka yachajukmi. Ari? Ari. Kutin nipay chay yuyayta. Payka yachachikmi, payka yachajukmi. Allipacha. Kari, rimaykuna. Killkakatipashun. ¿Ya? Kay cassette nishka, yuyashkakuna yuyashkamanta rurapashun, ¿ya? Chaypi. Mushuk mashi warmikuna, ¿ya? Chaypi ashakuta yuyayta charinchik, ¿ya? Kikinka María, ñuka Kunshimi kapani, ¿ya? Rimapay, killkakatipaylla. Imanallata kanki? Ñukaka allimi kani, kikinka? Ñukaka shina shinallami kani. Ñukaka Mariami kani. Kanka? Ñukaka Kunshimi kani. Kanka maymantata kanki? Ñukaka Pampamantami kani. Kanka chakra warmimi kanki? Mana, ñukaka chakra karimi kani. Pitak payka? Payka Juanchumi. Juanchuka maymantatak? Juanchuka Quitomantami. Juanchuka yachachikmi? Ñukaka yachajukmi kani. Ari, shinapash ña kaypika ashakuta yuyayta ña charinchik. ¿Te diste cuenta que aquí faltaba la i? Ari. Porque estabas hablando de ti en primera persona. Ñukaka shina shinallami kani. Shinapash ña allipachami kapan. Sin embargo, es un pequeño error. Y está muy bien. Aquí también estuvo un poco raro porque le dijo, Juanchuka yachachikmi, y no está preguntando, está afirmando. ¿Ya? Está diciendo que Juanchuka yachachikmi. Juan es un profesor. Y dices, ñukaka yachajukmi kani. Y yo soy un estudiante. Allichu kapanki? Ari. Ña. Rurayta ruranchik. Ñukaka Danielmi kani, Juanchu, payka Juanchumi, payka Juanchumi, nachu? Ya, killkakatipay kaypi. Ñukaka Rosami kani, ñukaka Pedromi kani, ñukaka Josemi kani. Ya, ari, payka Juanchumi. Kutin. Payka Josemi. Ña, kaypi. Payka Mariami. Kutin katipay. Payka Luchomi. Payka Anami. Kaypi. Kanka Mariami kanki? Kanka Anami kanki. Kanka Anami kanki. Kanka Pedromi kanki. Kanka Antoniomi kanki. Kati. Kanka Kunchimi kanki. Allipacha. Shina, kikinka Luchomi kanki. Kikinka Michemi kanki. Kikinka Josemi kanki. Kikinka Kunchimi kanki. Allipacha. Kikinka Rosami kanki. Allipacha. Kay Payka Ambatomantami. Payka Coltamantami. Shinapash ña kaypika, payka Ambato llaktamantami, payka Colta llaktamantami. Shina kiti, nachu? Payka Ambato kitimantami, payka Colta ayllu llaktamantami, ña, comunidad nishka, nachu? Comunidad, ciudad, país. Payka Alemania mama llaktamantami. Ari? Ari. Ña, chay yuyayta ña charinchik, ñukanchik chay yuyayta sinchiyachin. Ña? Peguche, payka Peguche ayllu llaktamantami. Nachu? Cotacachika shuk kitimi kapan, ña shinapash ña llaktami kapan, tukuyllaka llaktami kapan. Killka katipaylla, Cotacachimanta, Urcuquimanta, rimapaylla. Payka Cotacachi llaktamantami. May alli. Payka Urcuquí imata kan? Urcuquika shuk kitimi kapan, shuk llaktami kapan, nachu? Payka Urcuquí kitimantami. Ari, ari. Otavalo shina, nachu? Cotacachi, ña, Quito. Ñukaka Quitomantami kani. Na. Ñukaka Guayaquilmantami kani. Kanka? Ñukaka Villamantami kani. Na. Kikinka, kanpa kiti ima shuti kan? Ñukaka Villetamantami kani. Na? Na. Villetapimi kawsani. Ari. Ñukaka Lintlar llaktamantami kani. Allipacha. Rumichaka, Pampa, Kinchuki. Ashakuta llaktamanta, ña. Ñukaka Rumichakamantami kani. Katipay. Ñukaka Pampamantami kani. Ñukaka Kinchukimantami kani. Ña, kaypi. Kikinka Rumichakamantami kanki. Katipay. Kikinka Pujilimantami kanki. Allipacha. Kikinka Latacungamantami kanki. Kaypi killka katipay tukuylla, mashiku, tukuylla killka katipay. Kikinka Latacungamantami kanki. Kikinka Tiocajasmantami kanki. Kikinka Guayllabambamantami kanki. May alli. Imanallatak Luchoka? Imanallatak payka? ¿Cómo está Lucho? ¿Cómo está él? Ari? Imanallata yachachikka? Imanallatak chakra warmika? Kati? Imanallatak yachakukka? Imanallatak mashikukunaka? Mashikukunaka allillami kankuna. Mashikukunaka allillami. Porque es tercera persona, nachu? Ya. Se te sigue saliendo el kankuna y el kan y yo sé, te va a seguir saliendo, ¿ya? Pero ya, poco a poco hay que hacer la transición en la cabeza. Ajá. Poco a poco. Ari. Allichu kapanki? Ari. ¿Te gustan los ejercicios? Sí, sí. Es bueno repasar lo aprendido también. Sí, justo este es el propósito del rimanakuy, ¿no? Que, o sea, ya ahorita ya estás cogiendo velocidad, ya te diste cuenta, ¿verdad? ¿Ya? Entonces, este es el punto, ya hacer el rimanakuy con estos materiales ya nos permite tomar velocidad. Mira que estamos en la 39 de 263. Está bueno. Ari? Ari. Kaypika 39 pankakutami kapanchik. Ña? Kikinka hamutanki, nachu? Payka allillami. Payka allillami. Yachakukka allillami. Dime que el profesor está bien. Yachachikka allillami. Allipacha. Allipacha. Kanka allillami kanki. Katipay. Yachachikka allillami. Kati. Chakra warmika allillami. May alli. Maymantatak Juanchuka? Payka Pampamantami. Maymantatak Kunshika? Payka Tiocajasmantami. Kutin tapuy. Maymantatak yachakukka? Payka Villamantami. Maymantatak Mariaka? Payka Peguche ayllu llaktamanta. Ayllu llaktamantami. Nachu? Ari. Allichu kapanki? Ña, kunanka ñuka tapuyta rurana kani, kikinka kutichipaylla. Hamutankichu? Ari. Ña, maymantatak Kunshika? Ushi? Kunshika. Maymantatak Kunshika? Kutichipay. Payka Tiocajasmantami. Kunshika Tiocajasmantami, nachu? Ari. Ña, may alli. Maymantatak yachakukka? Yachakukka Villamantami. Payka Villamantami. Ña, maymantatak Mariaka? Payka Peguchemantami. May alli. Allichu kapanki? Ari. Ña, kunanka ña tukuchinchik, ña. Kaypi ima pankakutami kapanchik? Killkakatipay kichwapi chay yuyayta, chay yupayta. 40. Imani, ari, ña, kunanka. 47. 47 pankakutami kapanchik. Rimapaylla. 47 panka. Pankakutami kapanchik. Pankakutami kapanchik. Pankapimi kapanchik. Pankapimi. Ña, 47 pankakutapimi kapanchik. 47 pankakutapimi. Kapanchik. Kapanchik. Ya, allipacha. Ña, shinapash ña kaypika shukta rurayta charinchik, ña. Allichu kapanki? Ari. May alli. Entonces, hemos terminado por hoy. Ha sido un buen repaso. Te agradezco mucho. Lo hiciste muy bien. ¿Sí? Te comparto el video también al Aishu para que puedan repasar un poco su velocidad. Y también te mando el enlace del documento, del doc, para que puedas revisarlo tú también. Y kichwa shimi, kichwa unificado nishka, killkapay, que escríbelo en kichwa unificado, los diálogos. Eso va a ser un buen ejercicio hasta esta página para que podamos todo esto irlo haciendo poco a poco. Ya voy a revisar tus deberes también. Entonces así ya estamos al día. Voy a ver cómo describiste tú el lugar. Ya. Allimi kapanchik, ña. Samapaylla, Amari mashiku, yupaychapani. Yupaychapani.